Dydh da dhywgh oll, ha dynnargh bras dhe'n kynsa diskwedhyans Jaqi ha Jerry. Jaqi an Dolores ov vy. Ha Jerry Sethir ov vy. Y'n diskwedhyans hedhyw ni a wra klappya gans Mark Elton, yw kaderyer Kowethas Kernow yn Sita. Ha gans Ben Harris, ledyer band rock meur aga bri Hanterhir. Woo! Hag a-varr hedhyw ni a wrug klewes nowodhow splann, Theresa May dhe sevel statskrifennyas nowydh a-barth Kernow. Ni a wrug y kavos hag ev dhe wul y kynsa omdhiskwedhyans yn poll. Ni a wovynnas orto a-dro dhe ragwiryow rag Kernow dres an argerdh Bretmes, hag ev a leveris, "Kober, arghans, sten, sten, sten!" Da lowr, pesyn gans an diskwedhyans. Gwren ni metya orth agan kynsa gwester hedhyw, hag yw Mark Elton, usi owth omjunya genen a-dhyworth Loundres yn Pow Sows. Dydh da, meur ras dhis ow tos omma rag klappya genen hedhyw. Splann yw dhe vos. Lavar dhyn neppyth yn kever dalleth Kernow yn Sita, mar pleg. Wel, dell wra oll hwedhel da, hwedhel a Gernow yn Sita a dhallathas yn diwotti byghan yn kres a Loundres. The Cove, po An Porth y hanow, drefen i dhe vos a-ugh popti pasti kernewek yn kres a Lowarth Covent. Ytho, yth omvetyn ni ena yn fenowgh, ha'n Kernowyon erel a Loundres omvetya ena pub prys, drefen bos es dhe gavos korev a Gernow ha pastiow warbarth. Ytho, yth esen ni bagas ahanan dhyworth Sen Austel ha Polgooth ena, y'ga mysk Lenny George, neb o penn hwarvosow kenwerthel rag Radyo Ollvysel y'n dydhyow na. Hag ynwedh ow howeth Matthew Thompson, neb yw pennweythresek a Pymthek Kernow y'n dydhyow ma. Ytho, yth esen ni ow klappya warbarth pandr'a hwer rag Gool Peran yn Loundres y'n vledhen ow tos. Hag, wel, ni a wor y fydh neppyth splann dhe solempnya yn neb fordh, mes nyns esen ni sur pyth dhe wul. Fatel o an kynsa Kernow yn Sita? Wel, y'n dydhyow na ynwedh, yth esa band nowydh dhe Louis Eliot, mab Arlodh Eliot yn Lannaled. Ev a wovynnas orth Lenny dhe ordena hwarvos rag lonchya y gynsa guntilow, ytho Lenny a erviras henna via chons da dhe dalleth Kernow yn Sita. Ha fatel o an kynsa Kernow yn Sita? Wel, apert o bos Louis Eliot an akt pennlinen, mes Lenny a ordenas nebes bagas skoodhyans, y'ga mysk Strifwerth rag an Klub Ambos dhyworth Perranporth, ha neb keur morgan meur aswonys, Kothmans Pyskadoryon, i a dheuth dhe Loundres rag an kynsa prys. Ytho, yeah, y teuth a-dro 150 den ha nos bryntin o. Oh, splann. Ha fatel o hevlena? Wel, kudyn hevlena o, dell wodhon ni, an gewer o euthyk an pennseythen na, ytho nyns o possybyl rag oll an bagasow dhe lewya dhe Loundres. Ytho, an kudyn o, yth esa 200 pasti dhymm seulabrys. Ytho, pyth dhe wul gans oll an pasti na? Ytho, my a bellgewsis orth an diwotti yn kres Loundres arta, a wovynnas mars yw an stevel kavadow. Ni a guntellas ena rag dybri pasti ha garm a neb sort rag Gool Peran y honan. Yeah, splann. Yth ordenydh hwarvosow erel yn Loundres maga ta, a nyns yw henna gwir? Dhe wir, dhe wir. A yllydh leverel neppyth yn kever? Wel, okay, wosa an pympes Kernow yn Sita, yth esen ni yn diwotti arta, yma thema omma, ha ni ow klappya a-dro re bell ynter Kernow yn Sita pub bledhen, rag kuntelles, rag ilow, dybri pasti. Ytho, ni a gonsevyas hwerik Kernow yn Sita, nos kernewek misyek. Ow howeth Chris Whittle dhyworth Ponswad a gavas stevel kavadow yn barr selder a diwotti yn Soho. Kavadow o pub Mergher, ytho genys veu, wel, nos Mergher Wreckoryon. Yeah. Yn Sowsnek, Wreckers Wednesday. Ytho, ni a bostyas gelwel yn Lyver Fas, dewgh onan hag oll rag pasti, ilow ha Trelawny, ha marth o dhyn, you know, y teuthons dus. Tus. Yeah, brilliant. Esa meur anedha? Wel, y'n eur ma, a-dro dhe 30 den ow tos. Yeah. Treweythyow 50 den ow tos. Splann. Wel, pandr'a hwer dhe nos a Wreckoryon, ytho? Wel, apert yw bos an nos a dhalleth gans pastiow dhyworth neb popti a-dro Kernow, ni a dhewis popti an mis, ha dri oll an pastiow dhe'n diwotti. Hag an nos a bes gans agan quiz Kernow. Pub nos 10 govyn a-dro Kernow, martesen doronieth, po dus aswonys yn ta, testennow a'n par na. Mes wosa peder bledhen a nos a Wreckoryon, nyns eus govynnow es vyth na moy es. Mes leverys pub prys, y hyllir mos tre ow kodhvos moy a-dro Kernow ages kyns, henn yw an poynt an quiz. Splann. Ni a wra gweles lies skeusen der folen Lyver Fas Gwreckoryon a dus ow talghenna kig, yn unn minhwerthin yn ledan. Pandr'a hwer ena? Wel, Kernewegoryon a gar agan gwari dall kig, drefen ytho bos an unnsel tyller yn oll a Loundres dhe gavos podin hogh. Nyns yw possybyl dhe gavos yn neb le erel. Ytho, ni re dhro dhe Loundres podin hogh, kig yar, kig hos, selsigen, neppyth a'n par na, bryntin yns i. Termyn dhe dermyn, yma losoweger a wayn tokyn yn gwari dall kig, henn yw muskok yn tien. Mes i a gar, yth esens i ow sevel a-dal an barr yn an losoweger. Kepar yn gis benyn bries, deghesi kig bouquet, an fardel a kig, dhe'n dus y'n barr. Ha gokineth yn tien, mes, yeah. Neb strol yn Brisbane. Wel, an fardel yw krev lowr. So lemmyn yma'n gemeneth Gernewek ow tevi yn Loundres y'n eur ma. Nebes Kernewegoryon yowynka agesov, yth esa tybyans dhodho dhe dhalleth klub skath gig yn Loundres. Ha lemmyn wosa dew vledhen yma peswar skath gig dhodho, hag a-dro dhe 100 eseli yn, 100 esel y'n klub seulabrys, so pur dha. Kaderyer an Kowethas Kernewek Lien Cita os ta ynwedh. Eus towlen dhis rag solempnya 40ves penn-bloodh an Kowethas y'n vledhen ma? Eus, yn neb fordh, y fydh areth Rosyer der an jydh y honan, yma Bernard Deacon ow tos rag klappya a-dro istori Kernewek. Ha wosa henna ni a wra mos dhe'n bosti, yma bosti Kernewek a-dal an gwithti Tate Modern. Ytho, yeah, ni a wayt dhe solempnya yn ta 40 vledhen a Kernewek yn Loundres. So henn yw neppyth arbennik. Yeah, yw, gwir. Yma govenek dhyn an tybyans dhe besya. Meur ras dhis ow tos. Meur ras. Gwitha mar pleg. Okay, pols berr y fynnyn ni klappya gans Ben Harris, yw kaner bagas Kernewek meur aga bri Hanterhir, mes kynsa, klewyn orth nebes aga ilow. Tackyans bras mar pleg rag Hanterhir. A dus kuv, Ben Harris. Bryntin. Meur ras a dhos omma hedhyw rag klappya genen. Hanterhir, henn yw hanow nebes koynt. A yllydh ty leverel orthyn neppyth a-dro dhe'n fordh may hwruss'ta kavos an hanow na? Wel, henn yw neppyth a dheuth dhe driga yn Northampton dre beswar bledhen. An ranndir golow rudh ena a veu henwys Semilong. Ha pupprys my a dybis bos henna double entendre splann, hag y fia perfeyth avel hanow band. Ha ni dhe furvya an band, yth esa hwans dhyn diskwedhes ni dhe vos band Kernewek yn le Sowsnek, rag henna hanow Sowsnek a via anwiw. Ha p'eur hwruss'ta furvya an band? Henn o nans yw 10 bledhen. Ha pur vysi es a-dhia an termyn na. Ha py lies rekordyans a wrussowgh hwi? Ni re wrug tri huntelles hag unn EP. Nyns esa hanow dhe'n kynsa, ha'n nessa o henwys Agapus. Hanow koynt aral, pyth yw styr Agapus? Henna a veu henwys drefen nag allas agan gitaryer faborden leverel an ger abacus. Nyns esa titel dhe'n EP, ha ni a wrug kuntelles heb kost, trostena dew henwys Kyjoryon. Wel, hanow a henna yw kler. Praga? Pupprys yth esa hwans dhymm gul kuntelles henwys Fuckers. Splann. Da lowr. Wel, dell glewav, dha diwettha oberen yw gwari kan rock. Lavar dhyn neppyth a-dro dhe honna, mar pleg. Gwir, agan kuntelles nowydh yw henwys Selwyans Cadan. A-dro dhe vab a assay omvudhi yn mengleudh dhe Garn Marth. Yn Kernewek ha Sowsnek yw, rag may hyll bos konvedhys gans tus oll a Gernow. Nyns yw sojet lowen ytho. Wel, my a aswon Karn Marth yn ta, drefen my dhe devi yn Carharrack, hag yth esen vy a-dro dhe Garn Marth lieskweyth ha my flogh. Gwell yw genev skrifa kanow a-dro dhe draow a wonn vy yn ta, yn le kanow a-dro dhe valweyth, po mordonnow, po neb sojet aral yw aswonys avel Kernewek, dell vydh usys. Nevra nyns en vy den bal, po mordardher, ha my a dyb nag yw gwiw assaya skrifa a-dro dhe draow na wonn vy y'ga hever. Splann. Wel, meur ras a henna. Soweth nyns eus termyn moy dhyn ni. Ni re dheuth dhe benn an diskwedhyans. Hag y fia da genen govyn orthis seni dh'agan diwedh gans kan aral. Py huni a vydh? Honn a vydh Tekka ha Hwekka. Splann, a dus kuv, Ben Harris ha Hanterhir, orth Tekka ha Hwekka. My a'th kar, a hus an ev, a hov kolon, rag yn sebrys yw margh an ev.